Hai ripengrang, na·sima sakantikon rimchaksobea ian Follow Till Target channel-ona, da·o na·sima nike ra·angtaina gita man·enga ripengrang, Follow Till Target channel-ko ripengrangmo. Ripengrang, da·ode an·ching re·anggimin previous result-rang gimikko nirangna skangba, date-ko name dakemna nirangnamo, date-ara ong·aha 29, 8 month, 2026 ong·enga ripengrang. Ia video-on an·ching maina ong·taengachimna, ian sonibar sal, jekon agangenchim ong·ode 12 club ba ripengrangmo. 12 club sonibar sal ong·enga ripengrangmo. Da·ode ripengrang, an·ching previous result-rangko nienba ra·angskanaha, na·simangba name dakemna niangbo ripengrangmo. First round mo, ian FR SR mo. First round-o baita nambalko kal·atahana ripengrang, 69-ko kal·aha. Second round-o baita nambalko kal·ahana ripengrang iano 37-ko kal·angaha ripengrangmo. Ian ong·enga ripengrangmo, target-rangko angade, da·ororode, na·simanade name dake on·atna gitan man·jaenga. Gutiko on·atoba unsuccess ong·enga, house ending-oba unsuccess ong·a gita dakenga. Indiba ripengrang, na·simana anga mingsan dake aganatachim. Jerangan kal·e ninakgipanade, iano na·simna name dakemna talataba mo. Ian previous result FR aro SR-ni gita mo. Tada first round-o baita nambalko kal·ahana 45-ko kal·aha. Re·anggimin salrango second round-ode ian 41-ko kal·ahaba ripengrangmo. Na·simana indake agana ripengrang. Ian FR 45-ni common number, jerangan FR-na kal·na sikamo, first round-na kal·na sika. Common number-ko kal·na sikenchim ong·ode, FR-o baita baitako kal·atna nanggenchim na·simara, na·simna anga maiko maiko on·achim. Iano 3 aro 9-ko on·aba ripengrangmo, common number. Da·ode nibo ripengrang, ian common number FR-na 9-ara re·baa bebejok, FR-o 69. Common number-de mistake dongjaengachim ripengrangmo. Indakemna common number ge·sara mai dakahana ia 3 ba mo. 3 da·obatai SR-o house-o re·baskajok. Ian dake dakenga ripengrangmo. Common number change ong·enga, target gutiba namjaenga, change ong·grikenga dakani a·selosa, na·simna success ong·atna gita man·jaenga ripengrangmo. Common number-de tip top ong·e on·enga ripengrang na·simangna. Indiba mai dakana, gutio success ong·atna gita man·jaengamo. Common number-de na·simangna salanti anga da·ode post ka·e on·enga. Unoni gita na·sim nikna gita man·enga. 9, 3, 9-ko na·simna common number on·a. Na·simang nipile ra·taibo ripengrang uno na·simang name dake nikna gita man·gen. 3, 9 common number on·a iano 69 kal·aha, aro 3-ni common number-ara baita kal·aha, iano 3 house-o kal·ea, 37 mo. Ian dake dakenga ripengrangmo. Hai an·ching nirangtaina, FR aro SR-ni gita mai mai re·baa, uko an·ching talatangtaina, aro ma·sirangtaina gita man·gen ripengrangmo. Da·ode nibo ripengrang FR-ni common number-de maia ong·katskaengana iano 5 ong·katenga ne. FR-ni common number 5 indakemna SR-ni common number-de 0. Ne? Da·ode ripengrang, na·simana anga common number-ko on·atenga. Ian 5 aro 0, jerangan house ending kal·e nina sika, na·simang kal·angnibo 5 aro 0, most important common number ong·enga. Una agreba an·ching da·o joljol house aro ending-ko nienba ra·angskagen, mo. Kal·ate nitaibo ripengrang na·simna common number-ko anga bokote on·attaijok. Da·ode an·ching house aro ending-ko nienba ra·anggen mo. Common number-de maiko on·atenga 5 aro 0 common number donga ne, ripengrang. FR-ni first round-ni 5, second round-ni 0 ne. Na·simangna anga tarie aganatenga. Unimina da·ode na·simang niangbo ripengrang house line-ko aro ian ending line-ni gita mo. Da·ode house line-ni gita mai house-ko man·ahachim. Iano common number-ni gita 5 house-ko man·aha, 0 house-ko man·aha. Indake minade 5 ending-ko man·taia aro 1 ending-ko man·aha. Da·ode ripengrang na·simang iako exchange ka·emina kal·angtaina gita man·taigenok mo. Ianoni exchange jekon aganode crossing number-ba mo. Crossing number badiana important ong·a iana nirikbo ripengrang. 55, 51, 01 aro ge·sa gutide ian 05 ong·enga mo. Da·ode ripengrang na·simangara target-o, na·simangni target-o melie nikama, nikjaengama, nirikbo iakon first round aro second round mo. Indake agane on·genchim ong·oba ripengrang mo. Balbalari video-rangko tarie ramrame rokba dakaengjok, maiko dakkugen. Success ong·na gitan man·jaenga angade da·ororode. Target aro timing melijaenga mo. Common number-kode man·enga. Indiba ripengrang na·simang game code-ko kal·e saksalanchi success ong·na skenga ong·ode follow ka·bo Smart Teer Target channel-ko, anga na·simangna agantaienga iri chang·sa taie mo. Da·ode ripengrang na·simang iako screenshot ka·enmina note-o gate rakkibo, an·ching joljol hit gutiona re·angskanaha mo. Ma·sirikjaenga ong·ode gital dake nitaibo. Ma·sirikjaenga ong·ode na·simang hit gutiko nienba re·angskabo mo. Da·ode hit gutide 83 donga, 27 donga, dake minade 50 donga ne. Da·si na·simangna crossing line-on on·ba man·jok, ian common number-ni gitaba on·bajok, iako na·simang hit ka·e kal·na gita man·gen. FR-oba, maikona SR-oba kal·angna gita man·gen. Dake mina ripengrang na·simang 83, 27, 50 iako screenshot ka·emina note-o gate rakkibo. Na·simangni jumang aro idea-o meligenchim ong·ode na·simang pilakan kal·angtokbo. Next, da·ode an·ching normal number-ko nianggen. Jerang ma·sijaengachim ripengrang na·simang gital dake video-ko nitaitaibo mo. Uno na·simang nambate ma·sigen. Da·ode normal number-o 06, 97, 64, 91, 72, 95 ian ong·enga mo. Dake minade ianoni most important gutirang badia ong·gen. Na·simang ian first round aro second round-o kal·angna gita round salko ka·emingbani on·attaienga ripengrang mo. Important gutide iano 06 important ong·enga. Aro una agre iano 72 important ong·skaenga aro 95-ba important guti ong·e dongenga. Dake mina na·simangni target-o badiako na·simang namnike nika, ripengrang na·simang choose ka·emina na·simang kal·angskae niaibojok. Target melia ong·ode kal·bo, ripengrang agre play hit kal·na gita nangjawa, na·simang bang·e kal·na gita nangja, gong chikking dakerangni ra·e roaibo mo. Target-rang da·ororode mistake ong·enga aro maiko dakena ripengrang 12 club-ba ong·jolengaba mo. Unimin ripengrang na·simang an·tangtang simsake kal·angtokpaebojok. Da·alni video-de ianon matchottaia ripengrang, jerang angni video-ko bon·aona chakchikenba nisoachim, na·simang sakanti pilakna mitelbejok. Name dakemina kal·angchimbo ripengrang. Sakantinan all the best.